Nĩtwakosana. Kĩveti kĩĩ natwaie vaa nĩ kĩmbete ya ngũlũ. Ndiũkyenda, ndiũkyenda mbonela. Ndũkyenda. Yu kwaju kũtavya inyaku kana sister waku, kana ũyĩw'a yu kĩveti kyaku ĩla mwakosana vau nyũmba, kĩkũnĩte simũ yu, kĩkũnĩe inyake. Kĩmwĩa nĩtwakosana, ĩvengiwe. Mbikĩ wĩyo ona ndanapamina ndatĩka. Nĩ mũndũũme wa mũthemba, nĩngũmũkola. Ndanapamina. Kabla ũnengane example nakwa. Kwani nĩ kĩtambo, ndio, ko wendaa. Wetaa mũndũ ũngĩ. Ko wendaa kũtinda bwana, no lea kadatĩka, no ngala ndatĩka, ngongelange ndatĩka. Kabla ũnengane example nakwa. Kwa yu ngati nonengane example, ndia ngawa ya ndia Mutiso. Mbona nĩ wanengana? Yeah. Mbona nĩ wanengana? Ah, pole. Yu kuti nũndũ mwe na kũmbĩa Mutiso wa Kathonzweni. Nye ndĩtĩkĩla ngũweta kana wĩtawa Mutiso wa Kathonzweni. Mutiso, nye ndĩtĩkĩla kwasya kana wĩ ndia. Mbona wĩmbĩta ndia? Lakini anakuwa ni example. Nakwa mbiki nye ndũ ndinda kũki kima pleta. Mũndũ wĩ kĩtambi, ko wĩti kũki kima pleta kwa. Thotha. Kakwata kwako ndũ ũte mũtani ndũ. Kwako kwĩvai. Ngai akũnengete. Wale uko mukweputa nzana. Kwatale kũkũna ngũmya kĩtani. Ele wakũne kĩveti. Ũmũnthĩ ndikũka. Mũndũ wĩna kĩtambi, ũyũkĩta nake, ũngama pasa, ũkakĩta kũthela ĩvu. Mba. Ũmũnthĩ ndikũka, nĩnandimĩtwe vaa sivitalĩ. Akumana, aikolotia. Nĩ ũka mũthela ĩvu. Athela va, akumana, ũyĩw'a akolotia. Ndũkumana, kuona pingwanga ndĩlĩtyo. Kumana, but wona tipingwanga ndĩlĩtyo. Kumana aili ende. Nawe ko ũkumanage. Chagua. Ukalika swimming pool na yu. Iko ngala. Aya, kumana ende nawe. Umbe kata. Ni kumana umbe kata. Kata na tabia ya Mombato. Kuwe na me ya Mombato. Ende vevalo.